Let's go on the way. On the way. On the way. Hello guys, welcome back to my channel. Today I'm going to show you guys. Hello. Andobo arü la, wani isa alala Yimba le langkhia lubusan. Yimba le, Yimba. Halim koyo la, tu jaka. Our Wide Sene Conference Program. Go away and put a right hand on the left chest. Aturar disi saka pin. Bisa ya itu. Ini adalah utusan. You may take your seat. Hello, check. Eight rounds for Kuchingana, please. Come here on the stage, please. See you soon, next video. See you soon, next video.